I will always favor for the oppressed people, including Muslim Rohingyas. That's my idea. Tüng dang PSLF TNLA, tuan pla bơ nok khem, ta pok kük dang tam nang Rakhine ULA AA. Ka nai ta hlap ari tüng kưng Ta La So khlai hau jat. Sa nam 2024 kiu 5, sa ngai 8 dơn, tüng dang ta poi polo kơ pun tang PSLF TNLA, tuan pla bơ nok khem, ta pok kük dang tam nang Rakhine ULA AA. Ka nai ta hlap ari tüng kưng Ta La So khlai hau jat le hau don dung o. Kau i mu ta hlap ari tüng kưng Ta La So ULA AA ke nin, a sak an bơn 72 sa nam. An tük du jo le hau don dung, khlai hau jat, ko ro ka 96 pa. Khai mu kiu 5 sa ngai 5 nơ no. Ta La So khlai hau jat ba nin, ye mu tüng dang PSLF TNLA, tuan pla bơ ni mu, pen nok khem, ka nai ku na ma gang ke kai, phung ULA AA ke. Sa da din, pen nok khem hau top, kau i mu, plo ro ma ke o. A khing rin ret ren hau, kưng Rakhine ULA AA ke nin, nang ka ta dang hok ja hau, an i mu Ta La So, so oi ren hau, ka nai nang ka ta dang hok ja de bai nin. Ka jan nin nya chum hau Ta La So bai nin. An mu di chum dang, di a bun ka kai ngok khon, ka nai ku na ma gang ke, kưng Rakhine kai, tam nang Rakhine ULA AA ke u le o. Ta La So rim ret ren hau, ka nai a na shin sưng bran jeu ke, nang jo chum hau, Ta La So da mang khai ong nin. An rip ren top hau, jing kan hlap ari tüng kưng nin. Sưng khai an mu kon kiong, khai mu sa nam 1962 dơn. Khai din an nya bu, la lu hau chong 2 sa nam. Khai mu sa nam 1975 dơn ma, an nya sưng bran jeu ke, tui jo hau ka bơm 9 sa nam. Khai mu 88 a ye khin dơn ma, an nya bu sưng bran jeu ke, tui jo hau ka bơm, len 14 sa nam o. Ta La So nin, an ko goi da nya a na shin sưng bran jeu ke, tui la li bai hau ta an bai nin ma, an au kham ma chum. Ka nai a na shin sưng bran jeu ke nin, nang jo chum hau kai, nang kưng Rakhine ke, nang ka ta dang hok ja hau na ai. An ren de, jing kan i pe nan. Rap jing ka plưng, hlap ari tüng kưng. Sra kik bơ, sra bơ ka sam. Ka nai kan rat kai, ta hlap ari tüng kưng, ULA AA ke bai nin o. Ko bai din ye mu, ta poi polo kơ pun tang, PSLF TNLA, tü ka ne hlop gung un, ta Ta La So nin se se o. Ta khu din ye mu PSLF TNLA, man su un ta Ta La So, bơn lot da pang thư pang nye i, nang an rot cham, kưng pio, kưng ta khui, di pio sa ya no. Au mu Mai Pu Khlư.